Malɛ. Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ. Malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal ni ti na cä luny jɔk kɛ gua̱th duŋ ti̱i̱t mɛ. Ni ri yɛ ka malɛ gua̱th ni diaal kɔn a guiyɛ na cɛ luaŋ kɔ bia message dan bia share kɛ nɛ kɔn. Luɔnyɛ jɔk kɛ ni niɛ kɛn ti ti rɛy dhɔaar. Kɛ nhiam ba tuɔk kɛ duɔ̱m a yɔm wärun. Ɛn ɣöö ci thok bɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni kɛ ri inan ci bok. Ɣöö ci Kuoth wee cɛ mi gäy na cɛ la̱t. Jɔn a Kuoth dan i̱ thank you. La gua̱n ɛn a bok kä thi̱n pa̱th ɛn a gaat tin kɔn a kulɛ jiɛɛn. Ɛ dhuaar nɛn ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Warap ce̱tkɛ min cia liŋ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wä. Ca ji̱ Warap ca kɛ juɔc dhɔriɛn. Ɛ la ɣöö a riey mɛ wä bä bä gaat ɛ gɔk. Wän ci wek kɛ gat rööl yɛn kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Warap. Kän kɛ wä luny jɔw baaŋ mi ca kɛ wä jo̱o̱c yakɛ buɔ̱ny ni dhɔriɛn ci kɛn ɣɔ̱kiɛn wä nööŋ. Ala ɣöö ri kumɛ Jinubä Sudan. Wek gat rɛ ɣɔ̱k caap dhuaar mi cɔal kɛ ji̱ Warap. Ri nɛn bök wek gat rɛ ɣɔ̱k nɛn ti cɔal kɛ ji̱ Warap. Mi gɔaa ci Kuoth ku lat ɛ ɣöö kɛn gaat ɛ kɔn te rɛy ɣɔɔk ciɛ jäl kɛɛl kɛ ɣɔɔkiɛn te kɔn i̱ ca wä pɛy ɛ kɛn. Thilɛ ram mi ci li̱w. Report nan ɛ ci ŋäc jiɛ kä ca luɔc jɔw ɛ gaat kɔn. Thilɛ kɔn buɔ̱t kä thil ram mi ci li̱w. Mal pua̱nykiɛn wa nan ɛ tekɛ thi̱n lar nɔ Kuoth dan tɛth lɔaac. Duŋdɛ ɣöö min te thi̱n ŋot ɛ kɛ mi kuëë continue ca lar ɛ ɣöö gua̱th ɛ nan ɛ buɔ̱k ɛ ni nan ci Pul Jaŋ cɛ continue. Lakin ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ kɔc ca lan ɛmɛ wä run cä i̱ jiök ɣöö Pul Jaŋ ca dup li̱i̱p ɛ gaat. Li̱i̱p ɛ gaat nyam cieŋ cɛ kɛ, cɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl imän kɛnɛ gaat cɛ kɛ tɛm jɔɔdɛ. Bat cikɛ rom kɛnɛ kɛn wuni köör. Kɛ tha̱a̱ŋ nanɛ tekɛ jɛ ɛn ko̱r nanɛ ca tɛɛr ɛ Pul Jaŋ banɛ thuk kɛ lɛ li̱eŋ. Mɛ wee rɔɔdɛ wä lɛy. Kɛ kui̱ ria̱a̱y in ci bo̱k bia ŋa̱c ɛ gɔaa wee jɛn. Ɛ kuɔmɛ jäŋä mɛ ɣɔɔri caap ja̱a̱ni ɛ jɛn ɛ ɣaarä ni ɣɔ̱k ja̱a̱ni. Ti ca pɛy ɛ gaat nuääri ti luɔc kɛ ni nyinkiɛn jɔw. Gaat nuääri tin kɔn i̱ cal kɛ gaat Mayɔm. Ɛ dɛm ni mëë ca bä dɛm ni kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ Warap mëë cikɛ ben kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ röm kɛ ji̱ Warap gak ni kɛn kɛ ji̱ Abiɛm nɔm ŋäc kɔn diaalɛ. I̱ ji̱ Warap i̱ jiɛɛn ni dhɔriɛn i̱ kä Tui̱c ji̱ Tui̱c Mayar cikɛ wä jiɛɛn ni dhɔriɛn. I̱ ɣɔr nɛy nɛɛkɔ. Mëë ca ko̱r bɛ jiäk kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar ca gaatkiɛn bä gaŋ. Ɣän ci gaatkɛ juɔc ca kä juɔc ni ŋäc kɛ ɣöö ba raan juɔc kä ba päl ɛ nɛn kɛ jɔkdɛ cɛ gɔaa. Gua̱a̱r ni ɛ ɣöö puc ba i̱ yiŋ juɔc kä ba i̱ juɔc ni gua̱a̱r mi bi wä peek thi̱n mi la dhɔru ci gaatkɛ juɔc ŋäc. Ciɛŋ gaat Mayɔm wä kɔɔr yɛn agɔaa kä jɛn ca kä juɔ̱c ŋäc ɛ gaat Mayɔm ca kä juɔ̱c ni ro̱o̱l yɛn mi ca kä wä juɔ̱c ro̱o̱l yɛn ca mi cam kɛ wä nɛn. Kɛ wä kɛn kɛ kɛn warä wit wac tɔ̱. Thilɛ kɛ gak kɛ yuth Mayɔm. Kɛ wä kɛn ni kɛ ja̱a̱ŋ kä go̱r kɛn ni jɛ kɛn ɛ wä ba dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm ba ji̱ kɛ ba kɛ nääk kɛn. Ci ji̱ Mayɔm mi ca ɣɔ̱k kɛn wä nɛn ɛ kɛn ca ɣɔ̱k ca kɛ wä naaŋ. Mi la te thi̱n ɛn ɛmɔ mi kä muɔ̱ɔ̱n kä kɔn South Sudanese diaal thilɛ ram kɛn wä dee yɛ lar tɛk kam ja̱a̱ni. Kɛnɛ mɔr leni ciɛ kɛ ji̱ Jɔ̱ŋkɛley. Tɛkɛ cuŋä ni ciaŋ. Kä tɛk kam mɔr leni kɛnɛ lɔw. Mun wä kɛn ɛ ti ti mi cikɛ wee rom kɛ gua̱th ni kiɛn diaal la naŋ kɛ ti ti ni kiɛn ku ka det ciɛ ku ka ŋun ba kɛ pɛyɛ kɛn. Ciɛ mi dee kumɛ wei di cɛ rɔ dee jiɛc kɛ riey nhial. A bɛ caap ti kɔn ku la caap ti ti kɔkiɛn ti lan caap dhɔaar bä. A bɛ kɛ wä boni kɛ riey nhial jɔc ni kumɛ nyuani. Ɛ kumɛ nɛɛni ti nyuan lakin luɔcni ku nhial luɔcni jɛ ta̱a̱ lɔaac. An tëëkɛ miracle mi ci tuɔɔk. Ruac in ca lat ɛ kɛn ɛ wac ci nhial cɛ dɛm. Bɛ rɔn i̱ ɣöö jiɛn puɔ̱nyni nɔmɔ miracle. Wukit ɛmɛ ciɛ wukit nhial. Kä mi dɛm nhial. Ɛ luɔrɛ gaat tin kɔn in cual kɛ gaat tin te kui̱ cuŋä kɛ nhial. Ci Kuoth nhial cɛ gaak. Ɛ jɛn ɛ kän gaat. Min pen kɛ ɣöö jiɛn bikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä pen kɛ ɣöö bakɛ jɛ ɛ riath ɛ dɛy may wurɛ jäŋä. Pal na kä Mayɔm ɛlɔ̱ŋ. Pal na kä Mayɔm ɛlɔ̱ŋ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ dieth. Wanɛ piny kä Mayɔm kɔ Mayɔm. Ca tagɛdiɛn ca la̱t thi̱n kä nɛy ti kɔn i̱ na̱k kä naath ɛ tämɛ kä Mayɔm kä kɛn gaat kɔn tin jiök. Kɛ jiök Mayɔm ti ca rɔ luɔ̱c ji̱ Mayɔm. Mɛn ɣöö ci general i̱ tin kɔn i̱ ci duɔth tekä dhɔ nuääri kä Mayɔm County. Tin ca naŋ ɛ mi̱eth. Kä kɛn kɔn ca lian wä ri la tetdädiɛn ci Pul Jaŋ cɛ kui̱dɛ cɛ cɛy go̱o̱rɛ jɛ bɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm. Bɛ ji̱ kɛ bɛ kɛ tiɛm ni piny apuc. So nɔmɔ jɛ nan dee lat nɔmɔ ɛ riɛt mi nhiam kɛ kui̱ kä mi nan ko̱o̱r duɔ̱ɔ̱r mi ca lat gɔaa ba luɔ̱ɔ̱rɛ jam. Jɛn kulɛ tekɛ kɔn kɛ social media ni ko̱o̱r banɛ liɛm yɛn i̱ diaal kɔn in diɛɛr. Ciɛ kɛ yɛn di̱t in kɔn in la diɛɛr kɛ mi thi̱n di kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn jɛn ci tuɔɔr nɔmɔ cɛ bo̱o̱k kɛ puc riey kɛ bo̱o̱k in an ci bo̱o̱k kɛ jɛ. But ci gaat kɔn cikɛ kään ci Kuoth kɛ la rɛy gɔɔkɛ. Mi tɛɛkɛ lia̱a̱ mi wä te thi̱n bä te thi̱n kɛ wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ. Ka ko̱r kɛ Pul Jaŋ kä ŋuɔ̱t bä i̱ still ŋa̱c jɛ bä Kuoth cuŋä bä bɛ lɛn tɛ kɛɛl kɛ gaan Mayɔm. Ɛ ruac di mi dɔ̱ŋ diɛn bä wä kä nɛy di cɔal kɛ ji̱ köpɛ. Ji̱ köpɛ ŋän ma luɔc yɛ rɔɔdä ma wä ŋa̱c jɛ gɔaa wä situation mi ti thi̱n ji̱ raan mi keni lɔc keni puɔ̱t. Lɔc di ma keni puɔ̱t situation la puɔth ji̱ la wä jɛn la naŋ ji̱ gua̱thni ti jiɛ. Situation ɛnan te yɛn thi̱n ɛ mi di̱i̱t. Kä gua̱a̱n ɛn cia cop thi̱n yɛ lɔw kän yɛn ɛmɛ cop. Rɛy däkni diaal ɛ ku yɛn ɛ däk tɔ̱ kän yɛn mɛy da̱k kɛ da̱k ɛnan ɛ ci da̱k kɛ yɛn täämɛ. Ni raar ɛmɛ ni wi̱c kiɛɛr. Mɛ kɔrɔ rɛ lɛ lɔc kɛ jɛ mɛ ciɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bi lɔc jɛ bɛ yɛ puɔ̱t duŋdɛ ɣöö ɣän. Ti kɔn ti nɛɛnä mi ci nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k cikɛ mat kä mi jiääk. La naŋ kɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn kä mi la naŋ na the situation. Ŋän jiɔ yɛ wä yɛn cua rɔ̱dun luäär. Nɛy ti kɔn i̱ cia wä nɛn ti ci wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wurɛ dan nɛ kän kä Pajut. Kä nɛy ti bi li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Yɛ lar a thuɔ̱ɔ̱n di̱i̱t ci ma thuɔ̱ɔ̱n tɔt. Ɣän nyandɛ wä mɛ ruacɛ wanɛ mɛ rɛ jama ruacɛ kä ŋa̱c jɛ wä mɛ lɛ rɔdɛ plan kɛɛl i̱ wä leŋu. Duŋdɛ wä yɛn nɛy ti kɔn ti la caap. A la tëkdun ɛ jɛn kun nɛy concern kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn a jɛn nɛn yɛn nɛy tämɛ la ruac nɛy bun nɛy kɛ ruac kä social media. Ɛ tëk caap kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö yɛn cia ro̱ŋ kɛ lia̱a̱. Ni cäŋ ɛ ca bɛɛr ji̱ nööbɛ Sudan ca cuŋ thil ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee lɛ li̱w rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ci kumɛdan cɛ pɛn ɛ tetdä ram mi jiääk. A jɛn ɛ nɛn ɛ jɛn tämɛ nɛn yɛn ɛ tämɛ yɛn nɛy diaal kɔn la caap ci nɛy diaal ŋuan cikɛ bä raar kä social media kä ruac kɛ kɛ yɛ. A ɣän ni situation ɛ yɛ cɛ puɔth. Wur nan go̱r rɔɔdɛ nɛy ti bi wä li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ känɛ thuɔ̱ɔ̱. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa koc yɛn kɛ yɛ lɔw. Yɛn ɛ diaal kɔn ɛ thäri jiɛɛn ŋa̱c ɛ jɛ yɛn kɛ yɛ lɔw. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö luaa. Mi cɛ cop kä käthädan ɛ ci raan ku wä cɛ luaa cɛ joc cɛ ku ya̱r. Ŋän bä yɛ jiɔt duɔ̱ɔ̱r känɛ thuɔ̱ɔ̱, kän thil kä wä kän duɔ̱ɔ̱r känɛ thuɔ̱ɔ̱. Ram mi wä rɔ ma̱t ram mi naan ɛ la gua̱n tɛ̈r bɛ li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Tɛ lia̱a̱ mia̱ nhiam mia̱ ŋuɔ̱nä. Lia̱a̱ ŋuɔ̱t ɛ känɛ thuɔ̱ɔ̱ lia̱a̱. Lia̱a̱ ŋuɔ̱t ɛ känɛ thuɔ̱ɔ̱. Mun ni go̱o̱ jɛn mi but ɛ kɛ ruac ni ciaŋ kä cɛ nɛy ti kɔn cɛ kɛ naŋ. Nɛy ti kɔn cikɛ kɛn kua̱r buɔ̱w ni a köpɛ ti ka̱p kɛ köpɛ kɛ nɛ gat rɛy nyaa lɛw tëë kɔn tëë lar kä jɛ ca kɔm gat rɛy nyaa lɛw may. Nɛy ti kɔn ni a päny gaankiɛn ti kɔn ca cɔt ɛ kɛn cikɛ te kɔɔriɛn. Kɛ di̱t tin kɔn in guɛy kɛ jɛ kɛn tämɛ ba wä jiɛk kä kumɛ gat rɛy nyaa lɛw bi li̱w. Mun ni ɣöö yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ köpɛ kɛ ɣöö ka̱n a rɔ̱dun da̱a̱k. Thilɛ thok duëël mi ci bɛ raar ni a pa̱ny ciɛ nyääri cɔal kɛ ciɛ mani wurɛ mi cɔal kɛ riɛk ga̱a̱c tëë kɔn dee kualɛ guiy. I̱ dɔ̱ŋ i̱ bi wa̱a̱ nɛy tin nhiam. Kɔɔr gat rɛy nyaa lɛw kä kɛn i̱ dee kɔn i̱ ci kulɛ jɔɔc in tämɛ ɣöö kua wec köpɛ kualɛ kap ba kɛn. Kä kɛn i̱ dee kɔn i̱ ci kulɛ jɔɔc in tämɛ. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ riek ɣöö ca dap ro̱l ciɛ nyääri cɛ luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn i̱ ba dhɔr köpɛ bɛ cuɔt piny. Kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci lɔcdä tɛɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ca dap ruac kɛ thuk duëli thilɛ kɔn thok duëël mi ci ka̱c raar kä yɛn i̱ dee kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ köpɛ. Nɛy ti nyin ti dee kɔn a ci jiɛɛn a lɔcɛ i̱ puɔt wec gua̱a̱r. A bi raan a wek kä ma ci ŋa̱ wä rɛɛk ɔ cɛ wä but kɛɛl kɛ den tɔ̱tɔ̱. Kɛ wä ji̱ raan mi ti thar jiaath kä nɛɛni dueelu. Cäŋ cu ji̱ mi ti dueelu. Ci cuɔ̱c thar jiaath kɛnɛ cuɔ̱c duëël cɛ rɔɔdɛ ci ka päär wec gua̱a̱r la te cieŋ ɔ kɛ, te cieŋ ɔ kɛ, te cieŋ ɔ kɛ ni̱n kɛ. Cɛ rial lä kärɛ i̱ te kädun ni mëë cakɛ yɛ a ɣöö bia cop kä situation ɛmɛ. Kä nɛ control kɛ yiëëckun kɛ ɣöö yɛn ɛ gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö yɛn puɔ̱nykun. Bia li̱w kä ɣöö di, bia wä li̱w kä ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ nyan ni gaatkun. Kä kɛ guiy in guɛy jɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r känɛ ni thuɔ̱ɔ̱. Mɔ liɛp kä mɔ mi wä thul lɛ bi puɔ̱tdä mi wä raan wä ŋa̱thi̱n cɛ bi kään. Mi wä raan wä ŋa̱thi̱n cɛ bi kään ca jiön ni yɛ cuarɛ wä cäŋ kɔn i̱ ri ruac ti cakɛ cum ni yɛ cuarɛ wä cäŋ. Lakin i̱ ri kɔn i̱ te kɛɛl kɛ yɛ kɛ ma̱a̱ckun la ɣöö jɛn ca dɛm ni yɛ kɛn dɛpkɛ ni yɛ. Wurɛ danɛ ba rɔɔdɛ kä Pajut. Ba luɔyɛ kä ba luɔyɛ again and again. An la liɛŋɛ jɛ gɔaa especially yɛn män. Wurɛ danɛ ba rɔɔdɛ kä Pajut. Nɛy tëë kɔn tëë ca guärɛ bo̱r cäär. A jɛn kuɛ kɛl ɛ danɛ la yɛn a liŋɛ ɣöö jɛn mi tëëkɛ nɛy da̱ŋ wäl. Ti ci riɛk jɛ la tëëkɛ ram kɛl mi la kuoth a woc. Rɛy naath kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ wä bɛ nɛy ti rɔɔdɛ bɛ kɛ wä lar jɛn wurɛ tekɛ, jɛn wurɛ tekɛ kööbä mɔ. A jɛn wurɛ nɛn nɛn yɛn min buri lɔw nuäär i̱ bo̱r cäär. I̱ lɔw nuäär i̱ bo̱r cäär. I̱ bo̱r cäär i̱ lɔw nuäär. Mi lat dee riet anan kä jɛ. Cɛ jɛ lat dee la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ram kɛl. Mi nhɔkni jɛ dee lɔw nuäär dee kɛ tëk. Cɔɔlɛ ni Kuoth lɔɔkä ɣöö käm ni lɔw ti kɔn i̱ ci cuuc ku yiëër ɣöö cuɔ̱c kɛ tiam bikɛ ben kä ŋä bäkɛ kulɛ bä na. A revenge mi nan kɛɛliw nɛy ti kɔn ciɛ kumɛ. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa. Nɛy ti kɔn ciɛ kumɛ. Nɛy ti kɔn ciɛ kumɛ. A lɔc yɛ ci puɔt cunyni gua̱th nan a ti̱ti̱n. Gua̱ni jɛn a ɣöö bi cuuc ce̱tkɛ mi la ja̱ lar kɛn i̱ di̱t a wa thil a wuɔth mi kui̱ gua̱a̱dɛ. Ji̱ raan mi ci nuään mi ci wä tëk i̱ ruun la wuɔth la ka do̱ny. Gat wec duël a jɛn ɛmɛ purɛ kɛ ruel la ti̱i̱ kɛ tay. Bat di jɔm mi wä bɛl kɛ wä ciɛk a wa ji̱n la ti̱i̱ kɛ wuɔth. Liɛŋɛ jɛ gɔaa riet ɛmɔ. Bä yɛ jiɔc yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaat bo̱r cäär duɔ̱ɔ̱r känɛ thuɔ̱k kä gaatkun kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ tɛ̈r. An bi thul puɔ̱t. Thul mi wɛɛ wä puɔ̱t kä bɛ ji̱ ŋa̱ rɛɛ kä köpɛ mi naan. Ciɛ bɛ ji̱ ŋa̱ dhɔr mi ciek kɛ wä nyaa. Ciɛ bɛ ji̱ ŋa̱ gua̱a̱m bɛ ji̱ ŋa̱ thi̱n ciek kɛ nyan ti̱t i̱ cal kɛ yɛ thi̱n ɛ kɛn. Wec gua̱a̱r bi lia̱a̱ mɔ bɛ la lia̱a̱ mi jiääm bi lɔcdan bɛ bɛy thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ ti cia ba̱ny piny kä ti diaal kɔn cia ba̱ny piny tämɛ ca kä naŋ a kɛn. Mi tɛk kä ram mi ci kuay kɛ ba̱ny wi̱i̱ duël ɛ guiy jɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kä wä ɛ kuay te rɔ dee ga̱a̱r kɛ kä wä cam. Ŋäthɛ gɔaa ɣöö tämɛ cikɛ ŋot tin ɛ kuay ku. Ŋäthɛ gɔaa nɔ kɛn ɛn tämɛ tɛk kɛ mi puɔth kɛ lɔ̱ŋ. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi cia wä rɛy wei. Dee yuk ɛn dee wä pëël kɛɛl kɛ yɛ. Mi ca yuk ɛn ca wä pëël dee kɛn mi ciek kɛ mi rat kɛ kä pa̱a̱n gak wä la̱t. Dee kä wä rɔm ɛ yuk ɛn kɛ ciötdun dee kunun ɛ wa may. Ciek kɛ nɛy ti kɔn ɛ kɛl ɛn ɛma plan kɛl. Rɛw dee ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi tekɛ thi̱n ben ɛ ci ben kɛ kɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö ɛn wei puɔ̱nydɛ bi pikɛ tual. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö ji̱ wei ka thi̱n. Ŋäc kɛn ɛ thil ram mi nhɔkɛ. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö tɛm mi̱a piny nyaŋɛ piny kɛ ci. Ɛn nyaŋɛ piny kɛ ci ɛmɛ go̱r kɛ rɔ̱ nɛy ti bi li̱w kɛɛl kɛ kɛ. Ŋäc kɛn ɛn ɛmɔ. Namba 3 kɛn pa̱nykiɛn mɛ tekɛ ɛn gua̱a̱mɔ ɛn täämɛ. Cikɛ nin. Cikɛ nin kɛ rɔ̱ kärɔ̱diɛn. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö riɛk ɛn te wanɛ mɔ ŋotdɛ kɛ mi di̱i̱dɛ. Kualɛ go̱rɛ ɣöö mi cia bɛ rɛɛk yɛn caap dee kɛn mi cam kɛn ɛ bɛ jiɛ. Kä dee lar ɛ ɣöö jɛn i̱ ci duundiɛn i̱ cɛ paath. Ta̱a̱ duun raar jakä kä wä kɛn kän duun yɛn kän a pa̱a̱th. A kɛn ni ca dhɔl lɔ kä ca kilin ciɛ ca ruɔ̱n nuɔ̱ɔ̱ri ca kilin. So ruac mɛ jɛn an a gör wa bä lar yɛ wä situation mi ken lɔc di puɔt ca gua̱a̱th nan ti rɛɛr yɛ kä la guiy yɛ cɛ bi thuɔ̱k. Thilɛ wä situation mi permanent. Thilɛ mi la bee mi bi te thi̱n forever, ti diaal la ka bä kä la ka thuk. Yɛn i̱ diaal kɔn in guiy yɛn i̱ thäri jiɛn i̱ yɛn thi̱n ɔ. Duundun bɛ jɛ rɛy pua̱ny yɛ kɔ ciɛ nhok dak kɔ ti nɛ rɛy nuɔ̱ri. La raan go̱o̱r jɛ ɣöö nuurɛ mɛ ɛn tämɛ dee raan puɔth thi̱n dee nɛy wä nyuur kɛɛl kɛ yɛ. Derɛ kulɛ ŋäc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuɛ nɛy ban rɛyda wi̱ni mi waŋ ɛ lɔcda. Ɛ jɛn kulɛ ruac kɛ nɛy ɛ jiön ɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛ thäri jiɛn. Gua̱ni tëëkdun. Gɔaa ɛ puc ɛn ɣöö ji̱n bi rɔɔdu gaŋ. Nɛy ti kɔn i̱ ci ben yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ci ma̱a̱ri kɔn kɔ̱kiɛn kɔn i̱ cia nɛn. Cikɛ kɛn ji̱ köpɛ ti kɔn i̱ cal kɛ ruëëc köpɛ. Kɛ nɛ Gat Nyalɛw kɛ ɣöö raan cia thil inaath. Kɛ nɛ kɛ tin kɔn in kua̱r bɔɔni tëë cɔɔl i̱ cäŋ ëëdan thäri jiɛn. Mëë tëë wi̱i̱dɛ. Kɛ nɛɛkɛ tin da̱k kɛ köpɛ kɛɛl kɛnɛ kɛ. Kɛ kɛn top leaders tin da̱k kɛ köpɛ kɛɛl kɛ Gat Nyalɛw. Tëë te piny ni wal tëë ruɔ̱ŋkɛ a ji̱ köpɛ. Kɛ kɛn kɔn ci ku jɔɔc today. Ɣän bɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ ɣöö ji̱n. Mi tëë ri ko̱r kɛ raan. Tëë kɛɛl kɛ ji̱. Kä cɛ rɔɔdɛ lɛc. La yia̱a̱ kɛ ji̱ jɔɔdu. Nyalɛw bi li̱ew mi kän ji̱ kɔaarɛ kän kɛ jɔɔy. Ɛn walɛ ca nɛ dee ŋa̱c ɣöö köpɛ dääk dee ŋa. Nɛy ti kɔn kɛ kän nɛy tin kɔn ca gɔ̱a̱r ja̱a̱ni ma karkiɛn. Kän nɛy ti kɔn ci tek kɛ tiam. Mul ni ɣöö ɛn tämɛ ɣöö ca rɔ̱t in ley bä kɛl mi gɔaa bɛ na jakä lɔr na gua̱n an ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Cikɛ kɛn lɔw tin thuɔ̱ɔ̱k. An thilɛ ram bi wä kä köpɛ kä kɛn ca bi kɔn kɛ guey guey kɛ. Kɔ mëë dan ɛ ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ a yot. A yot kän ji̱ kɛ kän kɛn dɔw yɔt. Ca ba yot tɛ kɔn ɛ ca lo̱o̱k kɛn cikɛ puɔt. Cukɛ jiɛn ala wä cua rɔ naŋ ni dɔɔr ni pi̱ny cieŋ. Cua kumɛ cua ba̱ny rɛɛk. Mëë ca wi̱i̱ thil duɔ̱ɔ̱m mi jiɛk kɛ kɛ cua kɔn lo̱ŋ ni makar puɔn. Kä kɛn dee kɔn ɛ ca bä na ɛ mi ca nɛn. Mi luni ɣöö tɛk kɛ ram mi ci gɔ̱a̱r mi nan kä social media. Cɛ lar ɣöö ca lo̱ŋ ni luny cäŋ kɛ kɛn dual kɛn. Mi go̱o̱rɛ jɛ puc in ɣöö kumɛ bɛ la kɛɛl kä bɛ nyuɔ̱th naar. Rɔɔdɛ nɔɔnä kɛ ca bɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a nyuthɛ ca bɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ raandiɛn i̱ puc. Mi nan ciɛ kumɛ. Mi nan ciɛ kumɛ. Ko ti cɛ lat kɛ nhiam ti ram dee kɛ pa̱t wee. Duŋ mi kɛ kumɛ cɛ ŋɛ pa̱n dee rɛ go̱r gua̱a̱t tëë kumɛ thin dee kɛ nyɛny kumɛ da̱rɛ wä. Kumɛ SPLA i ɣöö kɛn jɛn kumɛ SPLA ji̱ dee kɛ nyɛny la kɛn. So ŋɛ larɛ yɛ lär yɛn ɛ rɛ kɔn cal kɛ ji̱ köpɛ wä situation ji̱ raan. La tiamɛ ji̱. Lakin ji̱n mi ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä thil mi la permanent rɛy tɛk kädu. Ŋuɔt dee thil dee ri tëk di̱n i̱ tëkdun. Cuarɛ run jakä wä yɛn pua̱nykun bia go̱rä ɣöö bia wä kɔɔr kä mi bi yɛ wänä cä gɔaa mi na lɛ ruɔdɛ wänä ma pɛl kä ruadɛ. A jɛn i̱ cuɔmɛ ni yɛ pila ɣöö yɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɔn nɛn yɛn mi ci tuɔɔk kä köpɛ cuarɛ bi wee kɛ kɛn ji̱ köpɛ diaal ti kɔn. Kɛ nɛ Gat Nyalɛw tin kɔn in tɔ kɔɔrɛ. Nɛ tëë da̱k kɛ jɛn i̱ wal ti ŋa̱ckɛ pua̱nykiɛn bä ni wän ŋa̱ckɛ kɛ. Duŋni ɣöö mëë ca yuth ji̱ köpɛ ca yuth ni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba rɔ lar kärɔ. Ni wal ni wal a ci ma ɣöödi jɛn ɛn yɛn thɔr mëë kɔl te wi̱i̱ kiɛɛr. Thɔr duŋ kɛn te wi̱i̱ kiɛɛr Gat Nyalɛw derɛ ma yɔt ni dan. Cɛ rɔ dee bɛ dik liet today derɛ ma yɔt duŋ mi ci thɔr cɛ wä pɛrɔ la yɛn ɛ ci thɔr te wi̱i̱ kiɛɛr. Ca köpɛ dee rɔ dee nä ni wal long ago a jɛn ɛ ruɔ̱ŋ kɛn ɛmɛ. Kä dee nɛy ti ŋuan dee kɛ te kui̱ Gat Nyalɛw. Ko̱ tha̱a̱ŋ nath i̱ wa mac kɛn kɔm Gat Nyalɛw. Ca wä naŋ kɛ thuk duël ka̱n anaŋ kɛ wi̱ny abäär mi cual wä gaŋ ni tëk köpɛ. Ka̱n wä naŋ kɛ wi̱c kumɛ ca wä naŋ kɛ thuk duël. Mëë ci tho̱o̱r akulɛ thiec yɛ määth ɛ määth ɛ jɛn i̱ jak jɛ köpɛ cop lɔc nath. A walɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn amäni ni ɛ pa̱ny nɛn ti kɔn i̱ cal kɛ cieŋ yɔl thilɛ thok duël. Mi bi na ruac kɛ jɛ kä köpɛ ko̱ thilɛ thok duël mi tekä ruaadɛ. Mi ci rɔɔdɛ cia i̱ dɔɔr kɔr Gat Nyalɛw no̱o̱k kɛn diaal jäl kɛ kɛl ji̱ köpɛ. Kɛ kɛn luaath na tin kɔn ci tek ɛ put ti la ca ŋa̱a̱ŋ. Ti ce̱tkɛ ɣöö thuk duël i̱ kɔn diaal thilɛ ram mi thil ca ŋa̱a̱ŋ. Kɛ ca ŋa̱a̱ŋ ti kɔn ci kuoth kɛ put ci ji̱ mi̱eth ti kuoth kɛ put. Rɛy ji̱ köpɛ. Ca rɔ mat Gat Nyalɛwdiɛn kɛɛl. Nɔmɔ jɛ ruac nan a diɛ go̱r diɛ nyɔkɛ mi lar ɛ kɔn mi dɔŋdiɛn ɛ lär mi wek kä generally. A ɣöö jal ɛn a jäl kɛ kɛn te mi rɛy wecdan kɛn i̱ ti kɔn i̱ cual kɛ dee ni tekɛ drone mi jäl kɛ kɛ. Drone mi ciekɛ cɛ ciekɛ mi nan la jälɛ kɛ kɛ riey nhial mi bɔk riey. Jɛn la jälɛ ciekɛ rak mi ŋäc yɛn ta̱a̱ rak inan. La jälɛ ciekɛ rak kä jɛn puɔ̱nydɛ la jälɛ kɛ ti̱em ni jiɛɛn. Derɛ wä bä la wä jɛn derɛ wä nyuur wä jiaath. Derɛ yɛ wä thur thi̱n. La go̱o̱rɛ jɛ wä yɛn mi ciakɛ nɛn kä rak ni jälkɛ kɛ wäär ɛ tɛkɛ rak mi jälkɛ wäär rak ɛmɛ go̱o̱rɛ bar. Mɛ ba lar yɛ gɔaa cuarɛ rak ni päl ɛn tämɛ gumɛ rɛ kɛ guey rak ni. La jäl kɛ wi̱cdun ala wä kɛn ba bikɛ wä ji̱n i̱ jiɛn ba rɔ par thi̱n ɛ wanɛ la par rɔɔdɛ ciekɛ ŋa̱t kä mi tɔɔt mia̱th thi̱n. Ciɛ min di̱i̱t yɛn ɛnan la nɛn yɛn ɛ tekɛ juɔ̱t tekɛ mi tɔɔt mia̱th thi̱n mi a yuɔ̱ɔ̱k kɛn a kɛn camera mi dee ben ni rɛy duëël kä raan derɛ wä ni rɛy duëël kä ji̱. Ɛ yɛn ɛ yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛn. Kä go̱rkɛ ni general i̱ kɛn gua̱a̱n ɛn ɛ tekɛ thi̱n. Go̱rkɛ ni general i̱ kɛn gua̱a̱n ɛn ɛ tekɛ thi̱n. So bä yɛ jiök ɣöö mi cia rak nɛn mi jäl. A waŋdun a la te nhial mi tëëkɛ mi lät yɛn ɛ yɛn i̱ diaal ɛ kɔn ti tekɛ ti la̱tkɛ cä bi la la ni kɛ tɔ. La jälɛ kä la muɛɛrɛ kɛ ji̱ nhial ti wɛy kɛ nhial ɛ kɛn. Mi tekɛ rak mi ciɛn ɛ rak ma ba̱rɛ jɛ wec gua̱a̱r cuarɛ päl. Ɛ köpɛ thiɛ rakni. Rakni jäl päl, jäl kath kath ɛ rakni. A kɛ jäl ɛ kath kath. A thiɛ rak ba thiɛ rak mi jäl. Kä a thiɛl mi cɔal i̱ lur wäär yɛ kɔ cɔl i̱di. Mi nanɛ la bek kɛ thok thiaŋ nanɛ la bä kä ŋa̱t kä koc jɛn wä ki̱diɛ la pɛn gɛn ti. Ani mi tekɛ mi tɔ̱ɔ̱c mi pɛn mi jäl mi ciee ŋa̱t kä. Koc jɛn ba jak kä wä bɛ la green ciek kɛ ji̱th jiɛɛn. Tekɛ mi green kɛ grey kɛ black. So tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ti jäl. Mi wiac a wa nɛn a jäl a baaŋ a yɛ kɛ ji̱n kan mi tɔt bo̱o̱k kɛ döl. Cu i̱ päl ɛ camera nɔmɔ. Go̱o̱rɛ ni naath. So yɛn generally ɛn kui̱ mɔ kɛɛliw ca thieŋ a kɛ rak ni kiɛn. Go̱rkɛ gua̱a̱n te mäc thi̱n. Gua̱a̱n te mäckun tekɛ thi̱n. Go̱rkɛ gua̱a̱n mäcni kä go̱rkɛ pua̱nykun. Nɔmɔ jɛ nan dee go̱r dee nyɔkɛ mi dee ka̱m kɔn ciɛ dee rem ni yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn in te piny. Ɛ riɛt ɛmɛ dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ thiec mi thiec ni siasin ciɛ gaat Jinub Sudan cɔal kɛ gaat Nuääri. Ɛ ɣöö mi ci gua̱a̱th ɛmɛ mi cɛ ku cop ɛ tämɛ rɛy dhɔaaran. Ɛŋu mi kuɛ a car tämɛ kä ɛŋu mi kuɛ a guiy. Yɛn siasin ɛ kɔn ɛ te rɛy. Especially gaat Buli. Mi cɛ ku cop ɛ käth ɛmɛ ɛn täämɛ. Ɛŋu mi kuɛ a car. Ɛŋu mi kuɛ a car ɔn tämɛ kä ram mi te kɛɛl kɛ yɛ kä yɛn a lät yɛn i̱ kumɛ. Ŋut dee mi cia jɛ ni ŋäc jɛ ɣöö in ɛmɛ mi bek kɛ thuk duëël nuäärä. Ŋut dee mi lar yɛn ɛn ɛmɛ in i̱ a buɔ̱m wec nuääri. Ko̱ri wudun diaal mi la thany ran ɛ wä ba na bä wa buɔ̱m wec. Ciɛ mɛ wä na rɛy lɔk i̱ cieŋ adan mi nak kɛ jɛ kumɛ Jinub Sudan kɛ liw mani dee ni ti kɔn a dee nyieny ni kɛn a wec mi dɔ̱diɛn. Mi nöŋ kɛ kɛ lɔw a wa lɔw bum wi̱c yɛn. Kä wa nuääri diaal mi nyieth kɛ kɛ duun lɔkä. Ɛn tämɛ mi cikɛ cop rɛy lɔkä ca gua̱n ɛn ca cop ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ guiy ɛn kumɛ Jinub Sudan cɛ mi di̱i̱t lat ɛlɔ̱ŋ ala wee celebration mi di̱i̱t. Tɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi te na thi̱n kä Jinub Sudan. Ŋut dɛ yɛt ci kɛn ɛn ŋäc ɛ ɣöö ɛn tämɛ ca kum in rɔ riɛk mi kän thuɔ̱k. Ɛn tämɛ ŋu mi kuɛ a car yɛn gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat nuääri. Mi kuɛ a guiy ɛn tämɛ bɛ ŋut jɛ wä. Mi ka̱n nyuɔth yɛ ɣöö ɛn jɛn dhɔrun i̱ kua kɛ li̱n i̱ jɛ. Cɛ cu thil gat kɛl mi dee rɔɔdɛ ŋuɔ̱n ŋa̱a̱ny kä dee thiec ɣöö tämɛ mi näk naath kɛ ta̱a̱ ɣɔ̱k i̱ leŋu. Ma dee la jiɛc dhɔrɔ bi jiɛn dhɔrɔ bɛ wä dhɔrɔ mɔ. Ce̱tkɛ mi kɛ yɛn in kɛ go̱r kɔ ba guɔ̱rkun la kap kɛ nhial ba kuändun ba rep. Ama lɛ yɛn naath ɛ wä jiök ɔ. Ce̱tkɛ mi kɛ yɛn la yɛn naath ɛ jiök ɔ thok duël ɛn ɛmɛ tɛn i̱ di nyieth nyieth wiaa na̱k ɛ ji̱kɛ. Kɛ ɣöö ŋä la gäi wi̱c ɛ lɔ̱ŋ. Ma dee na kän ci na thiee kä wa na tɔ kɛl kä kumɛ kɛl. Ɛŋu dee yɛ ku pen thiee yɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl gaa dho̱r diaal kɔn ɛ cie mɔr kun a kunä. Neni kuɛ neni kɛ. Ɔn cɛ jɔɔy kä ca kɔŋ a yɛ ɣöö yɛn a mɛ te yɛn guanan. Ci raan ku pee kɛ ro̱l lɛ ko̱o̱y ŋäc yɛn ɛ gɔaa ri̱wdun diaal ti ŋuan ni kɛn ciɛ cop run ti kɔn ci thia̱k ni ɣöö jɛn i̱ bi raan. Thilɛ mi a nhiam kä jɛ. Thilɛ ram mi tɛɛr gaat kä yɛ kä thilɛ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ lät kɛ kui̱ gankɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ciɛ di̱t ti te kɛɛl kɛ kɔn ti tämɛ kɛ kɛn di̱t te kɔn ɛ te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ kɛ jɛn wur ɛ dan ɛ go̱o̱k ɛ cɔal ŋu cɔal ŋu dee bo̱o̱ŋ. Ala di̱t nuɔ̱ɔ̱ri karɔ ni ciɛny di̱t te kɔn ɛ te kɛɛl kɛ ŋun dee bo̱o̱ŋ kɛ kɛn ŋuɔ̱t thi̱n mani ɛ tämɛ. Ko di̱t te kɔn dee te kɛɛl kɛ ŋun dee wä bi ti ri̱i̱p kɛ ben wa ci ŋun dee kɛ jiɛ mëë dan ɛ lan ɛ kɛ kärɛ ni tuɔɔk. Cua wä ba bɛ jiɛ kɛ jiɛk diɛn mi luni wä cɛ jɔɔy ɛ ɣöö di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Diet nuɔɔrä. Jɛn cɛ la cärä kɛ nhiamdɛ ni mi ma bi wä gɔaa nhiamɛ kɛ gatdɛ. Pekɛ kɛ nɛmɛ bi wä thok nɛmɛ. Wa̱a̱ in ku diet jäŋä. Kuël ala ni ɣöö bi gatdɛ bɛ lɔ tëk gɔaa. Ko̱duŋ mi cär yɛn kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ni ciɛ ŋäc cia bok thany a ca bɛɛr Jinub Sudan ca cuɔ̱ŋ nhial dee yɛn fight kɛ do̱r nuɔɔri. Kuɔran la jɛ jɛ won yɛ ŋän puɔ̱ny ni ŋän ciek ɛmɛ ruacɛ tämɛ. Mi li̱w ɣä kä bi gatdä mi cä dap bɛ lo̱t tëk gɔaa kɛ mi cä la̱t. Dee li̱w kɛ tɛth lɔc kɔŋ ɛ jɛ gatdä cɛ bi lɔc can. Ala wä riɛk ɛ danɛ cal kä yiëë guut dɔɔnikun bia nyɔk kɛ bäny gaatkun. A jɛn in lät yɛn ɛn täämɛ mi te ruac thokdan ɛ pek yɛn kɛ min ro̱ŋ kɛ min cam yɛn ɛn täämɛ. Ko yɛn riɛk ni yɛn kɛ kuäärikun ci raan riɛk kɛ kuäär gatdɛ. Ci diet nuɔɔrä rɔɔdɛ kulɛ jakä wur kua̱n. Ala wä pekɛ kɛ ji̱ jɛ. Kä ji̱n do̱rɛ mɛ ci wä tekɛ high blood pressure ni mɛ ci wä tekɛ jua̱th thuk keeri mɛ. Mɛ ca both ca yɛ luäŋ kɛ ruɔdɛ lo̱k diet nuɔɔrä jɛ. Ɛ ɣöö mi cɛ gua̱a̱k kua̱n cɛ mɔm. I̱ bɛ päl kulɛ ŋuan i̱ wä jɛn a gatdɛ a thuɔ̱kɛ. Ala ɣöö jɛn ci jɔɔyɛ nɛmɛ tämɛ. Very clear, cɛ jɔɔyɛ la ɣöö, cɛ jɔɔyɛ ŋi̱ny ɣöö diet nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ kɛɛr kɛ run kä gaatkɛ. Bɛ kulɛ ma nɛy. Bɛ kulɛ ma nɛy kɛ yɛ kɛ ɣöö dhɔr däk ɛ yɛn, yɛn di̱t. Bɛ kulɛ ma nɛy kɛ yɛn. Raan mi ti kɛɛl kɛ ri̱cdu ciek kɛn thäl pän an, tha̱a̱ndɛ kɛ ri̱cdikun ciek mɛ te wur in di̱t ɛn cualɛ gar puɔ̱nynikun. A ram kɛl mɛ dee thäl pä dee jɛ peth ɛ ɣöö ŋu mɛ näk do̱r nuääri. Derɛ nyuur nhiamdɛ ko̱k kɛn kɛ ri̱c. Derɛ jiök kɔn kɛ kɔn Jinubä Sudan, ɛŋu mɛ näk kɔn. Ɛ ci ma ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä kärɔɔdiɛn, ma ɛŋu mɛ näk Equatoria, ɛŋu mɛ näk tha̱a̱n dho̱r ti kɔ̱kiɛn, kä kɔn canɛ tekɛ kum. Thilɛ ram mi thiey. La go̱o̱r raan i̱ ɣöö jɛn bɛ jɔɔy kä social media. Ɛ la ɣöö kueth i̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä laarɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛn i̱ kuey kɛ ŋɔaa. Kɛ ɣöö ba kulɛ wä moc kɛ position. Wi̱c min cɛ jɔɔy ɛ ɣöö di̱t nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ni ɛn di̱t tëë walɛ te kɛɛl kɛ wur mi cal kɛ ŋun dee bo̱o̱ŋ. Thilɛ ɣɔw diet nuɔ̱ɔ̱rä mi a thi̱n ɛn täämɛ. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni ciɛny kɛ ni ɛn di̱t ŋun dee. Kɛ duŋ mi ci diet nuɔ̱ɔ̱rä rɔɔdiɛn ciɛny dee diet nuɔ̱ɔ̱rä fight kɛ dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee kɛ fight kɛ te gankiɛn. Dee kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö mi cikɛ cuuc ɛn täämɛ. Kɛ raan la ku fight kɛ mi ci cuuc ɔ. Ma cu ji̱ mɔ today mi dee leth du dee mi ku leth du pɛn thi̱n. La go̱o̱ri jɛ dee riɛ thuk la ji̱ wä kuoth rem ni̱n kä. Kɛ ɣöö ɣän ba thuk kɛ ɣöö ci gatdä. Cɛ bi wä jɛ. But thilɛ diet nuɔ̱ɔ̱rä mɛ fight. Thilɛ diet nuɔ̱ɔ̱rä mɛ fight kɛ kui̱ gan kɛ. Cɛ jɔɔy. Mi ci na wee ruac kɛ kä social media liŋä ni wä tribalism. Dääk yɛn ni naath. Kä nak kɛ naath ni wa̱a̱ndun na nyuɔ̱th kä jɛ jɔc. Cɛ jɔɔy. Confirm ɛ wä Nuer community. Te ni di̱t ti nak kɛ ji̱ kɛ thi̱n. Thilɛ di̱t. Ti cɔalɛ piɛth kɛ gaat kä go̱r kɛ jɛ bi Nuer community. Bɛ jɔɔy ciek kɛ mi te dhɔr ja̱a̱ni. Min pek ɣɔk kɛ kɛ nuur. Min go̱r diet jäŋä jɛ ɣöö jɛn bɛ wä li̱w thok duëël mɛ bɛ nyuur kɛ kɔm thi̱n ciemɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ wi̱i̱ kɔamɛ mɛn täämɛ. Di̱t diet jäŋä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi gatdɛ lɔ bini ruun. Thilɛ gat mi biɛ bɛ riɛ. Bɛ pualɛ yet rɛy kä tin diaal kɔn in lätdɛ. Diet jäŋä gɔ̱rä ni gatdɛ. Kɛ ɣöö jɛn bɛ ria̱th nhiali bɛ kä gɛɛr. Gua̱a̱mɛ wä yɛ jiö bɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä wä luay piny bɛ wä luay piny. Bɛ yieekä jɛn bɛ bath. A jɛn in lät diet jäŋä jɛ. Ci diet jäŋä cɛ thuɛt kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ bi gaatkɛ. Bikɛ lɔ pual. Bi gaat nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ ŋot ala kuɔl. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Bɛ jɛ kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Di̱t nuɔ̱ɔ̱rɛ bɛ jɛ kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö käthɛ mɛ canɛ cop thi̱n ɛn täämɛ. Käthɛ mɛ canɛ cop thi̱n ɛn täämɛ jɛn gua̱a̱th la ruac raan thi̱n. Dee raan dee rɔ ruac kɛ wä Jinubä Sudan ɛ dunan kɔn diaal ciɛ duun jäŋä. Cäŋ bi li̱w. Raan cäŋ bi li̱w. Gɔakɛ puc ɛ ɣöö dee gatdu lɔ̱n ɛ ci li̱w. Kän tämɛ nɛn yɛn ɛ gaatkun la wä kuɛl ɛ kuny ni gaatkun. Näk yɛn gaatkun pua̱nykun yɛn kärɔɔdun. Dee gat ran jäk ɛ lia̱a̱. Kä ɣöö muɔc kä thuk dee kɛ kuoth cä yɛ ɣɛ wur jäŋä. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Bɛ jɛ kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuɛl ɛ kuny ni gaatkun. Mi la diet ɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛ dee rɛ kuny ni, dee gat ɛ kuny ni. Wun nuäärä kuɛl ɛ kuny ni jɛ, kuɛl ɛ kuny ni gatdɛ. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Bɛ jɛ bɛy mi di̱i̱t. Bɛ jɛ. Cia dee nyuur kä Jubɛ mi naan a bia kuɛ guɛy ni riɛy nhial. Riɛy nhial kuɛ la guɛy ni kɛ wäkɛ. Wa gaatkun kɛnɛ mänkun kɛ dɔɔŋkun kɛ muɔɔrikun tin kɔn i̱ ci kuoth nyin kiɛ rep wa kɛnä. Bia guɛy ni kɛ lɛɛr. Lar kɛ ni celebration ni ciemɛ nɛɛnɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak cɛ nyuurɛ jɛ thok a päl. Guɔ pinɛ rɔ lɔ kuec jɛ ram mi ci li̱w ni nɛy mi tiɛm kɛ lia̱a̱dɛ today. Kä nak kɛ gaan ma yɔɔ. Gua̱a̱c cia ku ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn wur jiäŋ ɛ busy kɛ ɣöö näk ɛ dhɔrun däk ɛ dhor rɛ kɔn i̱ cɔal kɛ cieŋkun. Bia muɔ̱ni rɔ kɛ mi lät yɛn ɛ kä Jubɛ ɛ la ɣöö kɛ yɛn busy. Jäl yɛn i̱ gua̱a̱th pinɛ rɔ li la go̱r anɔ bɛ wa kuäär pinɛ rɔ köpɛ yio̱o̱k kɛ wä ŋɔ wee kɛ jakä gaat kɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ cia gaatkun tɔ̱w thi̱n. Ŋot ɛ yɛt ɛ yɛ la̱rä nɛmɛ. Ɛ la wee mi ci candɛ ciɛ peace. La juat di thak can. Kɛ ɣöö cia can cia pi̱i̱th. Cia can dhɔaar cia pi̱i̱th yɛn di̱t tɔ. Ŋot ɛ is ciel cäŋ cia kɛ kɔat ɛ gaatkun bikɛ a can kɛɛl kɛ gaat kɔn. Tin cia can cia pi̱i̱th rɛydiɛn today. Banɛ cuucni kɔn diaal kɛɛl kɔn Nuääri. Kɔn ɛmɛ lät kɔn ɛ tit. Ca yɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱r ɛ gɛy. Kä thilɛ ram kɛl mi luɔc wi̱cɛ. Cia can cia pi̱i̱th, lakin banɛ thak dɛ juat kɔn diaal kɛɛl. Banɛ thak dɛ juat kɔn diaal kɛɛl, di̱t Nuäärä tin ku yɛn kä Jubɛ. Kɛ diaal kä nyuurä kä Jubɛ. La bänä kä raar kä kuëth. Diŋ ni wä Nuäärä dɔaar. Nuäärä kɛ kɛ naŋ na. Kɛ wä ba position ni kiɛn kulɛ rɛp. Sorry. Ya, ji̱ ram mi ci ŋäri kuɛth a bɛrɛ i̱ ku ŋäri accept ti kä adiŋ. Mi tɛ mi go̱o̱ri mi tɔn ɔ dee ba lar biɛ ba lar. But ciɛ topic mi go̱o̱ri jɛ dee na ruac thin. Yeah. Welcome. Hello. Hello, Malɛ yaŋ dɔw. Ka mal mi gɔaa lɔŋ tëëdi Malɛ. Malɛ mi tëëdi lɔŋ. Jɔw du cɛ yɛ liŋ kɔc jɛ mi cɔc jɛ mi liŋ anɛ kɔn. Oh, dämɛ liŋ ŋa mɔc? Liŋ a jɔw duun nɔn a lɔŋ kual a kui̱ni nɛ kɔn mi liŋ a ji̱ kɛn. I don't know. Nɛ mɛ nak mɔc yɛn ɛ? Maybe dɔ̱ŋ jɛn caŋ a liŋ gua. Ya, jɔw du liŋ a jɛ nɔn a lɔŋ. Ɛn dämɛ ciɛ liŋ? Ya, now cɛ yi ku pay liŋ ɛ. Okay, so gua mal yɛn a thin yɛn dial. Kɔn a thin man ɛ lɔŋ, man ɛ lɔŋ, man ɛ lɔŋ. Dul ka thin kä Nairobi. Ka thin mal kɛ lɔŋ. Yɛn a thin mal puɔ̱ny ni jɔ. Ya, ɛn a thin mal puɔ̱ny dɛ. Ya, cɛ gua lɔŋ a lɔ ɛn a mɛn bek ŋa ciɛ mi dit a lɔŋ a just a concern mi go̱r a ɣöö nɛ bä mat kä tin kɔn tin dɔŋ a la di mɛ la di cian dan mɛ. Mɛ cu kɛ kɔn ni, ɛmɛ gɔaa lɔŋ kɔn nyɛ mɔri dial kiɛ kɔn ni dial nɔŋ ni. By the way, yɛn bi wari dial ti la nyin nyandɔw. Ɛn Miss Jonglei, the queen of Nasir. So, cualɛ ni yɛn gat bel kɛ ciöt, kɛ ciöt ɛ ca dam ni ŋa guar kɛn a mar, but Miss Jonglei ɛ ciöt artist ama fanan. Mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ, yes. Cualɛ Miss Jonglei, ɛn Jonglei kualɛ rirɛ tämɛ, jɛn ci ciöl rɔɔdä. Cɛ gua lɔŋ, yaŋ dɔw. Duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛc. Duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛc. Kä kɔn dial kɔn Nuääri ci ma low kɛn kä rɔɔdiɛn, but ci jiet wä dit lɔŋ gua̱th nan dä low thin. Kɛn a pan gak kɛ ji̱ Nasir. Ɛn mi lar a duɔ̱ɔ̱r in tämɛ min go̱r wä bi lat, ca bi nhɔk ni ti ŋuan ti la bi wä ruku. Kä mɛ ni a ji̱n bä, kä dɔ̱ŋ ci a bi nhɔk bä, but päli kä yɔ, my just my own opinion. Jɛn go̱r ɣöö nɛ bä mat thin banɛ rɔ̱dan päli kä mi la ran opinion de cɛ, you don't have to take it in heart, okay? Ɛn ci lɔcdä cɛ jiääk inɛ. Ko̱r ni mëë tuɔɔk ɛ jɛ kiɛ ni mëë tuɔɔk, na ko̱r ca tuɔɔk ɛ gɔaa. Ca tuɔɔk ɛ dholi lɔkä gaŋgɛ ni territory diɛn. Dholi lɔkä ti cuali White Army. And then ci IO ci rɔɔdɛ wä nyɔkɔ mi liɔm rɔɔdɛ thin. Ala wä ca lat wä nɛ nɛ ɛ tɛr kɛ ni duŋ IO kɛnɛ government or something like that. But kɛ guec dämɛ guec jɛ kɛ jɛ kiɛ guec kɛ jɛ nɛ di kɔkiɛn ciɛ ko̱r IO nɛ mɛ. IO have nothing to offer kä kɔn Nuääri. Let me say this, and let me finish my opinion before you lock me out. Kɔn ti ŋot tin tämɛ ti kɔn ti thok dan kɛ wä ni ni IO biba, IO biba, IO thilɛ luaŋ kɛ IO duŋ mi tëkɛ luaŋ ci cɛ luaŋ dɛ ci cɛ nyuɔn ni cɛ ŋɛ dan ni ca kur mɛ ca wä lɛl kä mi nani cua li rɛ jani kuacä kɛ wi̱c tɔ okay. Ci cɛ luaŋ dɛ ci cɛ nyuɔn thin but yɔ mi ci White Army mi cɛ jiɛn cɛ wä nyieny kɛ kur rɛ dan ni tɛr kɛ kä pa jut kiɛ pa ŋu. Ala wä tɛrɛ White Army cu kɛn credit cu kɛn bä naŋ kɛn ji̱ IO wä nɛ nɛ kor mɔ i tɛrɛ kɛn. Amäni kor ɛ danɛ tɛrkɛ kä Nasir amäni kor ɛ danɛ tɛrkɛ kä wec mɛ rol ga ja kä luŋ cuk. Kɛn tɔ dialɛ tɔ ca bä lat wä nɛ nɛ IO duŋ mi ɣän. Dee kɔn duŋ IO mɛ dee kɔn päl gam a ciɛ mari kɔ dee kɔn nyieny bi käth in ja̱ŋ min cɛ no̱o̱ŋ ni jɛ ɛlɛ wä ni ni thuk ni dur mi cual in nuɔr. IO ciɛ duŋ nuɔri. IO jɛn puɔ̱ny de mat ɛ South Junub Sudan kɛ liw mat ɛ kɛ ni tin kɔn in dial kɔn in ti thin. Ɛlɛ wä mi go̱r kɛn ko̱r puc ɛ go̱r kɛn ko̱r kɛ kum ɛ ca ko̱r ca bi ben a tɛr kɛ rɛy gan. Ala wä nɛ nɛ ba gaat ba kä moc kɛ riɛk ba nɛ ti di ba kä moc kɛ riɛk ba kä evacuate dhori kiɛn di kɔn in tin nyur kɛ thin kɛ päl piny ɛ yäŋ nä buɔth kɛ ŋot ɛ dhɔr in. Bi IO bɛ rɔt a wä tɔw rɛy ruɔp thɔŋ mi bi White Army bɛ kulɛ nyieny kɛ na di yɔ ba ben bikɛ ben nhial kä social media ba ben wä nɛ nɛ tɔw mi cual IO. This IO name need to stop because IO ni cɛ ŋɛ dan ni ca gan ma ca rɛ ca lath kä sejen. There is no such a thing as IO ni a wut ma ca ru yɛt ci ben kä United States. A business mi ben jɛn kɛ jɛ bat kuɛ jɛ lɛ naŋ kɛ jɔk IO. He came with his own business. Yɛn gaa lɔkä ciɛ kɛ pal ni tin kɔkiɛn. You guys need to stop this such a thing as the IO and fight for your children and your territory. Ɛn jɛn go̱r wä nɛ nɛ bä mat ji̱n nɔmɔ. You guys need to just fight for your right to protect your children, to protect your territory without mi cuali IO. IO mɛ jɛn tekɛ kɛn nɛ ti dial ti la wä jiɛn yɔ ba. Okay. Ɣän ca jɛn bä rɔɔdä garar yɛn idial kɔn a gui yɛn bä rɔɔdä garar. So information a kɔn a nööŋä kɛ kɛn dɔn kɔn a cia liŋ kɛ kui̱ nɛn a kɔn. Ɣöö rɛy dhɔaran dhɔr mi cɔal kä Mayom ci jikɛ cikɛ ba gɔaa ci cikɛ but a gɔaa cikɛ kään. Te dee gua̱n tɛɛr jɛn inäkɛ. Cikɛ kään te dee gua̱n tɛɛr jɛn inäkɛ. Plus ɣöö gaa lɔkä tin kɔn a ti cäŋ. Ɛmɛn ci tuɔɔr rɛy dhɔaar yɛ cɛ tiɛm. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ dun drone nan in jäl. Kɛ nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛ jɛ dee nɛ kɔn dee kä na kɛn. A bä rɔɔdä ku garar kun ma dä tɛ kɛɛl kɛ yɛ nath. Yɛn diaal puɔth a gua̱n diaal kɔn go̱o̱r yɛn a tin. Diaal kɔn go̱o̱r yɛn a tin.